رسی۔ ہاں۔ اگر ہر مردمے حجا شتا، آ شہ امریکہ بز لوٹاں۔ جی۔ و آ یک قیمتے ترا گوشاں کہ بھائی یہ بلائیں رمگے، تو انچو ریال بدے، ہر کجام ترا ضرورت بزو بارے۔ مئے نیمگا چون، یکے گوش کساناں، یکے گوش دراجاں، یکے کری، چنڈی، مزنیں کسانیں، ای وڑ بوت نہ کن۔ اگر ما چیزے کناں تو باید کہ است ما ایشانی سانڈ محکمہ لائیو سٹاک ء کار ہمیشن کہ سنکرونائزیشن نیمگا برو، فیڈ لاٹ سسٹم کمیں انٹروڈیوس بکن۔ جی۔ فیڈ لاٹ چی کہ روچا، درستیں روچے چراگاں روان، شپا کائن تو ایشان چیزے نیوٹریشن خوراک کی ضرورت ہیں، گڑا آئی ویٹ گین ہما طریقہ بی۔ و اگر اے وڑ بکنن، مئے واسطہ مزنیں مارکیٹ ہیں۔ جی، جی۔ ایران مئے مارکیٹ ہیں، گلف مارکیٹ ہیں، صرف آوانی ٹیسٹ چارگی و مئے خاص کر مئے بلوچی پس ہستن و خاص کر یہ چے مری بگٹی پس۔ اے و درستیں دنیا تا خاص کر عرب ملکاں تا سک ایشرا پسند کرگا۔ جی۔ آئی گوشت ذائقہ، ٹیسٹ، بو بالکل پسند کرتے، لیکن پر آئی خاطر ترا یک باید کہ آوانی مزاج مطابق کٹس جوڑ کنگی انت، حلال نامہ و آوان سپلائی کنگی انت۔ یہ ہما وقت پاسیبل انت کہ سنکرونائزیشن نیمگ برون و فیڈ لاٹ سسٹم نیمگ برون۔ گڑا ما یہ چیزا کامیاب بوت کن، وتی مقصد حاصل کرت جی، کن۔ باز جوان۔ جی، شرف دارا، واجہ عبدالسلام بلوچ باز اہمیں گپ جنگا لائیو سٹاک بلوچستان حوالہ یا فشریز حوالہ تو ہر نیمگا تو بچارے بلوچستان قدرت یا اللہ تعالی نیمگا سیر و ازگاریں، بلے مئے کرا سرکار نہ بوگ یا محکمانی پرفارمنس نہ بوگا یا مھلوک کار نہ کنگا، درائیں چیزے مارا محتاجی ہے۔ مطلب، یک چیزے تو ہستے و نیستے، تو ای معاملات مئے کرا ہستیں، ایشی وجہ باز آں کہ ما ہمشانی سر بحث کنگا ہیں، تو لازمی بایدیں، یک پیشے مئے مھلوک انچو نہیں، بلوچستان آبادی انچو نہیں، مزن روزگار وسیلہ بوت کن، بلے شرط چہ کہ ما اے نیمگا صحیح معنی گوں ایمانداری ء کمٹمنٹ ء کار کنگ بہ کنیں ہو ملکی حوالہ، صوبہ حوالہ ذمہ واری وانی۔ جی واجہ بشیر صاحب، تو شبیر صاحب، تو چے گوشے کہ دگہ اہمیں کار چے بوت کن بلوچستان زراعت حوالہ، یک ٹیکنالوجی، انویسٹمنٹ، اویئرنیس، ایگریکلچر یا سبسڈی دیا کہ یک مارکیٹ واسطہ پروڈکشن ء جوڑ کنگ، آہانی واسطہ شادگ و راہ در پہ تو بابت اگر گیشیں گپے جنے۔ جی۔ اچھا، میں ایگریکلچر اگر ما مسئلہ گندو مسائل تو میں استوں، باز استوں۔ یکے میں سبسڈیز ہیں، سبسڈیز میں صحیح ہیں حقیقی فارمر کستے، زمیندار، دہکان کستے، آئیں چکا شاید پج نہ۔ ہاں۔ تو ہمیں واسطے نہ، ایشی چکا کار بھی چاہتے ہیں کہ زمیندارا صحیح گا ملی۔ میں ایگریکلچر ء کریڈٹ والا سسٹم کستیں، اودا ما لون نہ داؤں۔ جی، جی۔ آہانی پروسیس کستیں باز سخت ہیں، کمپلیکیٹڈ ہیں پروسیس ہے، ٹائم لگی۔ تو ہمیں واسطے نہ صحیح ہے، حقیقی زمیندار کستیں، دہکان کستیں، آ فائدہ تکا چست نہ کن۔ قرض چی پوجے نہ۔ ہمیں واسطے نہ آ سسٹم ما چی آسان کنو کہ بلا وقتی طور آ فیسلٹیز اے سہولت بلا ملو۔ ہمیں واسطے نہ میں پیسٹیسائیڈ ہیں، کیمیکلز کستوں مارکیٹا، آہانی کوشش کنو، انشور کنو کہ بلا صحیح ہیں۔ اوریجنل ہیں، فیئر ہیں کیمیکلز میں زمیندارا دہکانا ملو۔ شاہی سے پتا شو کل نام سے اہمیت کستے، بیج جائے گئے۔ بیج چکا مار ریسرچ ہے ضرور ہے، مار تحقیق ہے ضرور ہے، مار صحیح ہیں، ایکوریٹ ہیں بیج بلا میں زمیندارا ملی۔ کھاد ہیں، کھاد نے میں میرے دو نمبری ہیں، فیک کھاد میں زمیندار تک کر وگے بجائے اور فائدہ دگا زمیندارا نقصان دگے۔ جی۔ ہمیں واسطے نہ ایشے چکا کار ہے ضرورت ہے کہ ہما کھاد، ہما میں فصلہ ہم یہ ضرورت ہیں، ہما ہم یہ میں زمین کا، میں مٹی نے میں کمی ہے، ہما ہم یہ بلا زمیندار استعمال کا۔ شاہی سے علاوہ میں مارکیٹنگ کے ایشو ہے، مارکیٹنگ بلا میں کہ صحیح کا بھی، یہ پیکنگ جوانی کا بھی، میں بائی پروڈکٹ کستے، ما اولا یہ سیزن ایسا گندے، ٹماٹر ہے، میں گرا 100 روپیہ دھڑی بھا بھی گئے۔ اس سیزن ایک 300 روپیہ میں گرا کلو ہے۔ تو میں گرا سٹوریج فیسلٹیز باز کم انو۔ شاید سلام صاحب عرض کتو کہ چھ پچ شش ہستوں، لیکن مار سٹوریج یعنی باز ضرورت ہے۔ ہر علاقہ نے ما بلا ایک سٹور ہاؤس بھی چاہتا ہوں۔ مارکیٹنگ سسٹم مئے باز ابی کہ ما شیدا شے مارکیٹنگ کراچی آ دیتاؤں یا پنجاب آ دیتاؤں۔ ہمیرگا کوئی ایرگیں سسٹم بسیں گورنمنٹ وث شے زمیندارا شے گپتیں۔ ایون کہ انڈیا نیما ریسنٹلی اے شے انٹروڈیوس کثہ ایش، ایران نیما ہمیش چلگیں، گورنمنٹ وث روت ڈائریکٹ شے زمیندارا گرتی۔ بجائے اے مڈل مین کہ استیں ایشی رول ختم کثیں۔ نوخیں آئی ٹی کہ استیں جدیدیں، آ بیارتیں انوالو کثیں کہ مئے زمیندار کہ استیں ڈائریکٹ تھی ایڈوانسیں ملک کہ استوں، آنہی نیما بلاں شے وثیگا مارکیٹنگ کنوں، آ شے نیما بروں اودا وثیگا شوشکوں۔ شیشی علاوہ نوخیں فصل کہ استوں، نی چو ہسائے ما گال وارکتو یا تیل دار اجناس ہر کہ کہ استوں۔ لیکن مئے گرا مسئلہ ایشیں کہ مئے گرا مشینری چینے کہ ما آ تیلا ایکسٹریکٹ کنوں کشوں۔ ہمے واسطہ نا ہر علاقہ آ مشین بلاں لگ چاہتاؤں، زمیندارانی واسطہ نا آسانی بی۔ ہمیرگا نرسری ایں، زیتون ئے، آئی بلاں لوکل لیول چکا کار بسیں۔ شاہی ایسے پتہ لوکل لیول چکا انڈسٹریز جوڑیں تنو تر۔ تو مئے بائی پروڈکٹ ہر کس نے پوش ہے، ما نہ خاصیں جوس بی تو، چوکیں چپس بی تو۔ تو مئے لوکل لیول چکا اے شے باز کمیں، ہمیشی چکا اگر کار بی بروت، مئے ایگریکلچر ئے باز مزنیں اسکوپ ایں اور باز مزنیں ڈیمانڈ ایں، چونکہ زیند واسطہ نا سہ شے ضروری اوں، یکے ہوا اور پانی اور خوراک۔ تو اگر خوراک نہ ملی تو یقیناً ایٹم بم تو مئے کوئی کارا چی نئیں، مئے واسطہ نا ایگریکلچر باز ضروری ایں۔ اور آبادی کنٹینیوسلی ودھانا روگیں، مارا نی جدید فارمنگ چکا روگی بی چوکہ بایو ٹیکنالوجی ایں، ورٹیکل فارمنگ ایں، ایشانی پلوا توجہ دیگ چاہتیں۔ تو ایرگیں کوئی ورائٹی آرگ چاہتاؤں کہ آں بلاں آف ئے کمیں ضرورت بی۔ تو انسانانی پلوا مئے اگر اے فصلے ما آئرنا، زنک، بورانا پچے دوں، اے واسطہ نا تو انسانانی نیما کمی ایں، چاکہ آ کمی پیلو بی۔ تو ہمے واسطہ نا تحقیقا کنوں، مارا ایدا ریسرچ ضروری ایں اور زمیندارا اویئرنس بیگ چاہتیں۔ ما ریسرچ ہر کہ کارے کنیں کہ استو مئے انگلش نیما ریں۔ مئے زمیندار تک آ شے شاید آرگا پجگ نئیں، چونکہ زمیندار تو انگلش نہ زانی۔ ہمے واسطہ نا اگر اے پاسیبل بی ما آنہی ابسٹریکٹ کہ استیں خلاصہ ما لوکل لینگویج تھی بلوچی زبان نیما اگر آنہی کنوں، شاید مئے زمیندار آنہی آسانی ئے سمجھی۔ تو سیمینار، کانفرنس لوکل لیول چکا اگر بوں وثی لوکل زبان نیما تو آ باز جوانوں تو امکان ایں کہ ایگریکلچر باز دیما بیا۔ جی واجہ، باز جوان۔ جی شریف بزدارا گپ ہوا گا ہا، واجہ گپ ہا کہ ہمے چیز سرپدی واسطہ پرچہ کہ مئے کر ناوانندی ایں، تعلیم کمی ایں، باز چیز مہلوک نہ زاناں کشت کشار تو مردمے سرپدی دیگی ایں، اویئرنس، و ہمے وڑا وتی قومی زبانا، مطلب ایش انت کہ واجہ گپا قومی زبان بلوچی زبانا تو بی بی او، او پشتون، پشتو زبانا باید ایں گوشگ بو۔ جی واجہ عبدالسلام، چونکہ گپ و کم ایں، وقت کم ایں، و گپ موضوع ماشاءاللہ باز ایں۔ فارسٹ ٹورسٹ حوالہ ہم بلوچستان ازگار و سیر ایں، اگر تو مختصر کم و اے حوالہ گپ بجنئے گپ۔ واجہ گپ ایش انت کہ بلوچستان ئے تہا فارسٹ ءِ مزن اسکوپ ایں۔ خاص کر مئے علاقہ، خاص کر ریگستان کہ است انت، سینڈ ڈیون سٹیبلائزیشن خاطر تاگز یک انچیں چیزی کہ یک وار اسٹیبلش بو نا، پدا دو سال اگر خشک سالی بہ بی تو آ ہم سروائیو کر۔ و ایشی دارمدار ڈائریکٹ گو اشترا انت۔ پرچہ اشترے ڈائریکٹ خوراک ہمیش انت۔ اگر تو اشتر لوٹے کہ آ سلامت بہ بی تو زمیندارانا فائدہ بدنت۔ تو پرائی خاطر تاگز خاطر مارا پروموٹ کنگی۔ و دومی باز مردم اے چیز مخالفت کنت کہ مسکٹ مئے باز فیور ئے تہا۔ خاص کر شہ کوئٹہ بگرے تا تفتانا و جالکے تا پنجگوری تمام علاقہ ئے تہا۔ اے یک وار اسٹیبلش بو ایشی فائدگ ایش انت کہ ہرچنکہ گوات بہ بی، زمین ءِ زرخیزی خراب نہ کنت۔ ہرچنکہ ہور آر سیلاب بہ بینت، ایروژن نہ بی۔ پدا ہمے ہرچنکہ کہ جنگلی حیات انت، اے ہم پروٹیکٹ بی۔ مئے زمین ءِ کہ است گرمائش کم بی، ہرچنکہ کہ جمبر کائنت، آ پدا زیادہ ہور گوارنت مئے علاقہ۔ او مئے ہرچنکہ نان پچگ انت یا دگہ گھریلو ہرچنکہ ضرورت انت، شمیشی پورا بیت۔ اگر مئے ایشی